Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, da a dei ya, a yuu ya, i programa e waka kon miti i, di u e kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. U e sende wan odi gi ala den kondee masaa fu wi fu den libaliba. Te u e taki kondee masaa, da u e denki gaaman, kabiten, basiya, foluku. Soseefi tu, ala den Ingii baala fu wi, anga ala den edeman fu den tu, odi. Ala den yonkuwan, uman anga man, u e sende wan odi gi. I kisi wan pikin, u e poolo anga i. I fende wan bun, soseefi tu. I fende wan man, i fende wan uman, wan lobiwan di i be e begi omen ten, soseefi tu. Arkiman, ala den sama di lasi wan sama fu den, u kee pina te go doo, a nái kaba baa. Den di siki, alwasi i de na Ameekan Kondee ofu Holland, odi. Alwasi pe te i de, odi. Arkiman, ala den sama di e sende odi gi wi, kaakiti, e taki anga u, taki ai, a be bun. Ma a wan nen u e du gi u, a wan be a mofu Gadu gi u en. Ma a de e holi a hala, efu a hala á de, da wan man yee. Mi akisi u taki fu abonneer tapu a programa ya. I sabi, dan fu mi á sende gi i, da i e kisi en. Arkiman, mi wani taki wan sani. Mi e taki en namo. Arkiman, a sani di den e kai bai sani, efu na wan wagi, efu na wan osu, ma vooral wagi, i mu voorzichtig. Arkiman, efu i go fu go bai wan wagi, ne a sikiifi taki i e bai en ini a staat di a wagi de. Dati wani taki efu a wagi abi wan probleem, i sabi ofu i á sabi, i si en ofu i á si en, a ini a staat di a de, alwasi a radiator no bun ofu a sa, i e bai en ini a staat pe a de. Da te i bai en kaba, alwasi i rei go na a tapu uku de, ne a wagi no bun, da i no kan ligei taki i wani wan taa wagi, i bai en ini a staat di a wagi de. Mi á taki i á mu bai so yee, ma fi i sabi taki a so yu o bai, kai wan sama di abi fusutan fu wagi. Wan monteur, taki kon luku gi mi. Start luku, aliki fa a motor e daai, tyeki a smeerolie. Ma efu a man taki, i e bai en, yu anga en kon overeen taki a ini a staat pe a wagi de i bai. Da later i á man kon taigi mi taki a wagi á be bun, a man be taigi yu taki a ini a staat de i bai en. Arkiman, fa u de a goon na, ma bijna, no. Arkiman, fa u de a goontapu ya, te yu du wan sani, a taanga, soms sama o sabi. Soms te i du wan sani, a kan dati sama o sabi. Fositen, da i be e go a sweli. Da i be e go a sweli, den be e tyai sweli. Ma fasi fa den be e tyai en, u o go aliki wan poku, da u o kon a i baka. Yu e gwe nanga a poku fu wei uman ná a dyiko. Bika fufuu di e booko kondee, neen fufuu ná a dyiko. Da on pe wei o fende dyiko? Wei e bow paandasi, a e meke kondee, a e meke goontapu. Motyo uman ná abi dyiko. Neen na a poku disi. Yu supuru watra meti dri en, ne i kan taki u e seni en gi i na a fasi. Fufuu di e booko kondee. Ma toku fufuu na a dyiko baa. Fufuu di e dya meke unu e. Mata ku fufu na diko ya. We di fufu na diko ya. Ompe we yo fende diko ya. We di fufu na diko ya. Ompe motyo fende diko ya. Sesi mama meke mi a kondee. Sesi dada meke mi a kondee. Ma we uman diko mi a sete. We motyo uman diko mi a sete. Ai nya sa na njuja enyo ye, oh ye. We uman diko mi a sete. Sesi mama meke mi oye. Motyo na diko sa na e. We uman diko mi a sete. We uman diko a sete. We na diko a kondee ba. Motyo na diko sa na e. We na diko a kondee ye. Sesi mama meke mi oye. Au ge dia wo ya fali ba oye. We ka manga so fali ba oye. You ka manga so lo bia wo ye. Wa je ba mi abo ma lo bi mi ba. Motyo na diko a kondee ya. A we uman diko. A we uman diko. A motyo uman diko. We na diko. Ai nya sa na. Motyo na diko. Wa diko mi abuya. Ma we na diko. A motyo na diko. Ma we uman diko. We bi mi a sete. Ai mi a kondee. Sete ki na boda. Na bi boy si mama. Sete ki na mama. Di boy bilia. Di boy jamiba. Di boy mi de. We na diko. E mi a sete ba. E wa sete. Di wa da mete. Di boy a bete. Di boy ki mo kwe. Di ba kuduba. Di boy sitama. Di boy teme. Di boy a nyakie. Di boy maike. Di boy a nyakie. Di boy kobiba. We na diko. Di boy tata. Motyo na diko. Au ge dia wo ye. Aya fali ba ye. Di boy yo se. Arkiman, u daai baka. A sweli di den be e go, dati wani taki den be e wani sabi. Te i du a sani. Arkiman, so wan uman, den taki a uman du ogii. A taki nei, mi e go a sweli, mi á du ogii. Ko, ya du ogii no? A taki nono. Sweli ná o kisi mi. Arkiman, den e seeka kaba. Mi si pe den du a sani de na Yumako, den singaasi, meke singaasi tetei. Da den faya a how, da den e giiti en, da den e taki. Di i si efu na, efu i du a sani tuu, ai koti, ma efu i á du en tuu, a gaan faya sani de, ne i no man koti a tetei. Ne den kai a uman taki we, da u o go a sweli, bika na i. Arkiman, den e seeka kaba. Poti ala sani, sama sidon bala, den o go a sweli. Fa i si den kaba fu seeka, a frow taki u tan, u tan, u tan, mi abi wan sani fu taki ete. Den taki san i abi fu taki? A taki meke mi taigi u fa a sani de. Di mi go a goon, ne mi de ape e wooko. A di mi de ape e wooko te, ne mi si a baya di sidon de kon a mi, so wan baya. Ne a taki fu mi anga en du a sani de, ne mi á wani. Ne a kisi mi, ne a towe. Ne a puu mi pangi. Ne i sabi san a du? Ne a teke en manpeesi. Den sama di sabi, sabi manpeesi, geslachtsdeel. Ne a teke en, ne a holi en. A di a holi en, ne a opo mi futu, ne a tyai wani tyai en go anda, ne mi naki en puu anga mi ana. A poobei fu tyai en go baka, mi naki en puu. A tyai en go baka, mi naki en puu. Di a tyai en go moo, ne mi á si pe a de moo. Mi suku en te woo, mi á si en. Ma ondoo anda mi fii wawan wan sani. Di mi luku te, mi á sabi pe a sani de de. A te wan pisi, di mi á si a sani de moo, ne mi sikin lulu, ne mi siibi. Siibi pii. A di mi weki, ne mi á si a sani moo. Ma mi be sabi taki mi be naki en, ne mi bali a du ogii, a du ogii. Sweli kisi en. Sowtu sani i e naki, i naki go, i naki go, ma i á sabi pe a de, a sani di fasi. Da fa yo naki en, da a fee gwe. We, a fee gwe, ma a fee gwe a taa peesi ye. A so sweli kon kisi a frow ya. Arkiman, te wi de a goontapu, da u mu sabi fa u e libi. Arkiman, busikondee sama, na be lesipeki sama. Na be fini sama. U be e libi fini. Arkiman, efu i be e fufuu, ya be e fende uman. Ya be e fende man. Efu i be e du sani, efu i be du ogii, puu sama futu a goontapu, ya kii wan sama, be i na i be kaba, i be abi fu lon gwe a wan taa liba. Arkiman, ma tide na a dei, da u e taki u e kweki pikin. Ma den pikin nái yee. Arkiman, fa den pikin nái yee? Ma fa u wani den pikin yee? Arkiman, tide, nownow, bakaa meke moderne sani gi wi fu u communiceer, taki anga useefi. Arkiman, ma te i luku san wi enke busikondee sama e meke na Facebook, da i e akisi iseefi taki, efu u abi, efu u á pasa a libi fu wan meti. Bika aluwasi a dagu e go na a taawan, te i bali en, ai lon, ai lon gwe. Den e du den sani i sa si, ma di i si i bali en, a lon. Ma u, libisama, u kon akisi useefi taki, san u de tide? Fa u de tide? Da fa u wani, arkiman, da den sama di e kon e kosi sama e taki den sani, da i mu luku. Fosi i kon kosi sama, luku iseefi. Arkiman, i abi pikin, i nái denki moo fi i pikin, i nái denki moo fi i famii, i nái denki moo fu i lo. Fosi te i be du wan sani a i lo, fosi i be denki, da i be denki fu du, i be o denki i lo, i be o denki i pikin, i be o denki den famii fi i. Ma tide a á de moo. Tide dati no de moo. Da te i luku, da i akisi iseefi taki, gaan gaan libisama, san den e du, san den e ligei anga denseefi? Arkiman, wan, i e taigi a taawan sani san no fiti. Di mi be e tan a Dyakodyo kampu, da i be abi wan man de, mi á o kai en nen. Altijd a be e kosi en mai. A diingi sopi o, a diingi sopi. U á mu luku nen. A duungu. Ma a duungu, ma a law, ma te a be e go didon na a mindii pasi gi den wagi. A so a kosi en mai te wan dei ne den fon en. Saide den fon en? Den go yee a wan peesi taki, mi dati ai taki, te mi wani kosi, da aluwasi mi, den sabi taki mi e diingi sopi. Son leisi da mi e lobi a sopi a mi mofu. We, san den naki en ne en buba mofu yee. Noiti moo nada. Di den fon en, a kisi enseefi. Arkiman, son leisi i e akisi iseefi taki, efu na libisama de bezig. Efu na libisama de bezig, efu den sama ya, efu i abi man, ofu i abi denga. Da i akisi iseefi anga san u de, syen no de moo. Arkiman, syen no de moo. Da yo taki san, na a libisama, na a taawan, fika en. U sa fika en ya, da ye taki nei. Na neen sani ya, a fu useefi ede u de ya. Omdat we yeepi i tyai a nen enke busikondee, ná i wawan, ya, te ye du sani ya mu denki i wawan. Ná i wawan e tyai a nen. A syen di ye gi u, na ala u e tyai en. Aluwasi u anga i ná famii. Aluwasi u anga i ná sisa. Aluwasi i ná u uman ofu i man. Ma a syen di ye gi wi, na ala u e tyai en. Ma son leisi i akisi iseefi taki, efu mi mu taki. Arkiman, i mu taki. Omdat te a o poli, da a de taki i be taki. Ma a tyali fu goontapu. Arkiman, a gersi taki, toobi, mesandi, lasa na nengee nyanyan, na baaka buba nyanyan, te we du den sani dati, we fii bun. Te we poti u sikin a doo, we fii bun. Moreel, ethisch, a á de moo. Da te i luku da yo taki a Gadu meke, a yo opo i mofu taki a Gadu meke mi so. I lei, ná Gadu meke i so, a so i meke, a so i komoto. A i mma anga i dda, a sani. A den meke yu. A de a ini i gena. Want Gadu meke tu sama nomo. Gadu á meke yu. Da te mi e taki so, da wantu sama o taki saide. I lei, ná Gadu meke yu yee. Efu i e biibi a ini a Beibel, da Gadu meke Adam en Eva. Teke tokotoko, ne a masi. Di den geesten, ne a taki: "Laten wij mensen maken naar onze beeld en gelijkenis." Dati wani taki, meke u meke libisama di gei wi. Ne Gadu teke tokotoko, ne a masi. Ne a boo en fuu, ne a kai en Adam. Di a luku, a si taki en wawan de. Ne a teke puu sani fi en sikin, ne a meke Eva poti gi en, uman anga man. San pasa dati, go leisi a Beibel. Dus yu, ná Gadu meke yu. Efu yu e taki a Gadu meke yu, a no tuu, yu e lei. Gadu meke sani di volmaakt. Gadu nái meke fowtu sani. Efu na Gadu be meke yu, da somen pikin á be o kon anga wan se ana. Efu na Gadu be e meke sama ete, da di a pikin den no be o kon anga tu yesi. Ofu Siamese beibi, den tu de plak. Ná Gadu meke yu, na a proses e go doo ete. Efu Gadu mu meke sama ete, da Gadu no makiti. Dus Gadu e sidon ete fu meke sama ete, da a no makiti yee. U e lafu, dati wani taki u á sabi a kaakiti. Dus fi yu e go a keliki ete, ne yu e biibi taki Gadu e meke sama ete, fi i komoto, da yu e fusutan Gadu makiti. Yu enke voorganger fu lali dati. Ne yu e sidon ete taki, e biibi taki Gadu e meke sama ete, Gadu e meke meti ete, Gadu e meke bon ete, komoto na a keliki. Yu á e fusutan en. Neen, daarom meke fa i de ya, fi i frow de anga bee, i mu sabi fa i e libi anga en. Daarom meke fa i de ya, i mu sabi te i frow de anga bee, san yu e kon tyai, yu e fufuu gi en a nyan, yu o meke fufuu pikin. Ná Gadu meke en, ná Gadu, a Gadu a komoto so, na i genen. Son leisi a san i be du, i go kii sama, i go du disi, i kii a taawan fi en uman ede, i kii a taawan fi en man ede, da a kon i kunu, da yu o taki a Gadu meke en so. A so i komoto a Gadu, yu á komoto a Gadu, a leti ya. Efu na a man da ondoo, yu anga a man siibi. Efu a suwa, a suwa anga yu a goongo fu na san. A leti ape a proces bigin. Ná Gadu yee, u á lei gi Gadu moo. Gadu makiti tumisi fu e sidon ya e meke sama nownow. Da yu, daarom meke omdat u nái wani verbeter, da u makkelijk u e suku wan uitweg, na Gadu meke mi so, a so mi komoto. A sani nei, a so i komoto a ini i mma bee. Kande di fosi i dda be kon siibi anga i mma, kande a be diingi sopi. Wantu hersen, i hersen no man ontwikkel, yu á man leli. Gadu nái dyalusu, Gadu nái meke onderscheid. Gadu e meke volmaakt sani. Efu i fii taki Gadu lobi yu, Gadu lobi ala sama. Saide ai wani mu meke masi pikin? Saide ai wani mu meke kwedefi pikin? Saide ai wani mu don? Nei. Saide ai wani no man speel bal? Na a genen di Gadu di i kon anga en kon. I gaansama a fesi. Arkiman, daarom meke fa u de ya, u mu sabi fa u e tyai useefi. U mu sabi fa u e tyai useefi. Daarom meke den e taki, mati, te mati e koli a nái lafu, a sani de no, a no tuu. I sabi pe den be komoto, pe den komoto anga a sani de? Di den baakaman e pina wi. Di den baakaman go na, di den wetiman, sorry, di den wetiman go na Afiikan. Di den e gwe, ne den wetiman, fosi den doo, a den baaka nengee be abi doti. Di den wetiman go, den wetiman teke a goon, den baakaman, a fika anga a Beibel. Da den e kon koli taki te mati e koli a nái lafu. I si? Arkiman, te wan sama e koli yu, ai lafu yee. A sama di i si e piiti fi i anga yu e meke en sani, di a koli ai koli i so. Di i si fesi de dyugu. Mi sabi ete. Wan juffrouw, altijd a frow de be e fon mi. Ma a nái fon den taawan. Wan dei ne mi taigi en taki, juffrouw, na mi wawan yu e fon. A ná a ini klasi yee, ne a kai mi te sikoo komoto, ne a taki kon. A taki i sabi saide mi e fon i? Di mi komoto a foto ya kon gi les, ne u waka na a dorp. Ne mi si yu mma. Ne yu mma kai mi, ne a taki juffrouw, nku ya mi a sikisama. A pikin fu mi, fa i du wan sani i mu fon mi en, wani a leli. A taki ma den taawan no taigi mi a sani de. Di mi go a osu, beina wataa lon a mi ain. Mi waka gi les a peesi, ma mi á si en ete. Fu sowan frow di no go a sikoo. Wan sama di á sabi. Mi ná busikondee sama, mi a foto sama. Ne yu mma mu taigi mi taki te i du wan sani mi mu fon i. Ná fon mi e fon i, mi á e fon i fu buuse. Terwijl a be e fon mi, a bali, a be e bali mi, i sabi den pikin wipi. Mi e bali i omdat mi si a situatie fi yu mma. Ne mi e bali i fi i kan toon wan sani. Bika a nái sende i kon a sikoo fu kon sidon. Ai sende i kon a sikoo fu kon leli. Dus, alo, na ala, dus fa u sidon ya, fa mi e sidon e taki ya, da u e si enke a lobi mi á lobi u. A buuse mi buuse mi Dyuka nengee, nei. Mi wani i komoto na a katibo pe i de fi i be de. Mi wani, mannengee o, mi wani i taampu fi iseefi fi i yeepi iseefi. Uman sama o, mi wani i taampu fi i yeepi iseefi, alawasi fa a wooko fi i nyoni, fi i á de nomo taki na man mu, na opo ana teke gi man. Te wan uman, te i abi moni, i be e du i sani, da ná ala teiti a man mu o taki gi i. Du i enke uman, i mu abi moni tu fu bai wan sani di i lobi. Ne na a kati tei fu mi neki di mi e sidon ya. Boi o, yu di sidon a ini a uku de, mi á betee moo yu, mi no gevaarlijk moo yu. Ma na a pina di mi nyan, di mi waka, di mi si, ne mi e taki anga yu fi i go a sikoo fu toon wan sani. Bika mi fa mi de ya, mi á e du taa sani. Mi á sabi seli kokaina. Mi á sabi fufuu. Ma a enigste sani di mi sabi fu taigi yu, a san mi mma si, san mi mma be e du. Anga den sisa fu mi di e lei anga sisa, san den be e du, a dati den gi mi, ne mi e kon gi i baka. Ma ná betee mi betee moo yu. Ná betee mi betee moo yu taki disi a lobi mi lobi u. A de a ini a Beibel taki te i lobi wan sama da yu e kasi, da yu e koti en, te i wani wan bon fi i goo moi. Da te a goo te wan pisi de, yu e koti en, yu e snoei en fasi, da yu e gi en mest. Mi e snoei u, mi e gi u mest. Na informatie gratis, u ná abi fu pai. Ma wan dei u o sidon da u taki, Dadu be taigi mi, mi be yee sowan sani baa. Efu i teke, yu á teke, a de a yu. Ma mi ná a taa sani fu gi u, bika mi nái du taa sani. Mi bigin, mi leli a AMTO, mi leli pikin a sikoo, mi du disi, ala fasi. Taa sani mi no sabi. A sani san mi sa gi na educatie anga informatie anga fa i sa waka a ini a libi ya. Di mi waka, di mi pasa, di mi doo wan peesi pe mi kan bai wan beele. Ma ná betee mi betee moo u ye. Fu go taki luku de san ai meke. A betee ala wiki ai kon e taki sani, a betee. Mi no betee moo yu. Yu di sidon de kan bereik wan sani. Yu di de ape nownow kan toon wan sani, ma a wani i mu wani. I mu wani. I mu wani, mma o, i mu wani. Ma kon a telefisi ofu kon a radio ofu kon a Facebook e kosi ala dei, e towe. Na soso tyobo yu e towe gi iseefi. Yu o denki na a taa sama yu e kosi, ma na tyotyo di yu e soi goontapu fa i de. Yu e soi goontapu werkelijk fa i de. Terwijl a ten di yu e sidon de, i be sa teke en fu kai den pikin fi i kon sidon fu den di wan bigi. Mi mma á be go a sikoo. Ma a so a be e taigi mi taki kon sidon, leisi gi mi. Da son leisi mi e wani, te mi leisi wan sani a taki o, a si ya, tide i leisi en. Ma a si wiki di pasa i be leisi en taa fasi. Ma ná fusutan a be e fusutan, ma a be e yee. San yu e du anga du fi yu? Sama á betee moo yu ye. Taa sama no boon i sikoo, a sikoo tasi fi i pikin, taa sama á boon mi en. Da di a o de so wan dei, da yu o daai baka, da yu luku taki luku den taawan de fa den komoto. Ma mi be abi en betee moo, mi be abi moo sani fu yeepi mi pikin, ma mi á du dati. Ne na a moo sondu sani san i kan go du gi wan pikin. Fi i abi a kansi ne yu á yeepi en fu a teke leli. Na kunu, na siba i siba a pikin de. I si, wan luku, mi mma á be abi en bun, a á be e fusutan sikoo sani, ma a be wani en pikin leli. Nownow i abi ala mogelijkheden, i abi ala sani. Da pe fi i meke a pikin leli, da nanga Facebook i e kon e kosi sama. U o go aliki wan poku, da u o kon a i baka. Alikiman, tu yesi, tu ain, wan mofu. Fosi, mofu be moo ipi. Mofu be moo ipi. Na ai woro woro wonyo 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 wonyo, den taawan taki: "Ee Gadu." Ai tu fi en, ma ai kii wi, u ná a losutu. Ne Gadu poti puu wan. Ne a gi i tu ain. A gi i tu yesi. Na wan mofu. Alikiman, fa u de ya, son leisi yu e wani pee koniman. I denki i koni. Ma koniman de moo Anainsi. Kuyaku. Alikiman, Anainsi waka a busi, ne a si wan siton anga baiba. Ne a taki: "Ai, oho. Luku fa a siton ya. A siton ya abi baiba." Ne burugudu. Di Anainsi kisi enseefi, taki: "Siton anga baiba?" Burugudu. Di a opo, a taki: "Hon, mi kamba meti. Mi kamba meti." Fa i si a waka go de, a si Bofo. Bofo taki: "Anainsi, fa a libi de, pe yu e go?" A taki: "Oo, baala, mi e suku wataa." Taki: "Wataa? Mi sabi pe wataa e lon, nyon nyon nyon." Fa i si den waka go doo. A taki: "I si de? San yu e si?" Bofo taki: "We, mi si wan siton anga baiba." Bungulum. Bofo kai, Anainsi naki poti a ini en mutete. A taki, a kon, a taki: "Sa Weno, Sa Weno." I sabi taki a uman fu Anainsi a Sa Weno. Da den pikin fu Anainsi, a fini na futu, a bigi na bele, sengee bele. A so den ipi, 12 pikin a be abi. Taa dei a go baka. Ne taki: "Ee, fa Anainsi e kii meti so?" Fa i si a si baa Dia, a tyai baa Dia go, a taki san i e si de. Na siton anga baiba, gudugudu. Te ne Kuyaku taki, ee, den meti e kaba. Anainsi kii meti te, ne a si baa Kuyaku. A taki, baa Kuyaku, pe i e go so? A taki, oo, Anainsi, mi e suku wataa. Fa a busi de, want a busi be de. Anainsi taki, kon mi, mi a sola mi o tyai i go pe wataa e meke dyombo dyombo. A tyai. Fa i si den waka doo, Anainsi taki, Kuyaku, san i e si? Kuyaku taki, Anainsi, san i e si? A taki, no, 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 na san i e si anda, san di taampu de. A taki, Anainsi, san taampu de? A taki, luku, da mi o taigi i. Siton anga, mm, a sani ya. A so i go ne en baiba. Siton anga, mm. Kuyaku taki, oo. Siton anga, mm. Anainsi taki, we di a wan, da i gwe toku, nomo nomo a mu fende Kuyaku kii. Anainsi taki, a koni kunya kunya. Den e doo en. Ya e si a sani de no? Di den de ape, siton anga, mm, mm. Kuyaku taki, oo. Mi e si en, siton anga, mm, mm, mm. A taki, a si kii no. Kuyaku, mi o taigi i no. Ma di mi o kai, ya mu naki mi, ye. Wan sani di yo soi mi, da di yo ta, da fa yo kai. Da na ogii de, be i sa kan taki no, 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 no. Kuyaku e gwe, a taki mi o gwe. A go kai, a taki no, no, ná gwe, ná gwe, ná gwe. Ná gwe, mi o taki. Mi o taki, mi o taki. A taki, tan, siton anga, mm, mm, bamba. Kuyaku taki, eh, siton anga ba, ba, mm, mm, san na dati? A taki, we mi a, mm. Kuyaku a don didon, siton anga baiba. Kpin, Anainsi kai. Kuyaku teke en tiki, kpow. A kii Anainsi. Tifi tyaka. A daarom meke fa i de ya, ye denki i koni moo ala sama. Ma wan sama de di o koni moo yu. Yo denki yo du ogii anga sama, e du ala sani anga sama. Ma wan sama de di o du moo yu. Yo denki taki na i na a moo taanga sama. Ma wan sama de di taanga moo yu. A goontapu ya, ná koni, ma na sabi. Te i sabi, da i koni, ma te i koni, ya sabi. Daarom meke den e taki, sabi de a gaanwan. A sabi fosi be de, ne en koni kon. Pa praktijk dan theorie. Na sabi fosi be de, ne koni kon. Dus efi i denki taki i koni moo ala sama, wan dei o kon di yo si taki taawan de a i tapu, balia balia, ken koko. I si? Daarom meke fa i de ya, i mu sabi fa ye tyai iseefi. Ya mu onderschat no wan libisama. I kan taanga fa i wani, ma fi ya sabi feti, yo lasi feti. Son leisi ye si a sama de gindin, gbogbo, e naki sama e kii, ma a á sabi feti. En ya mu libi. Fa u de ya, a fu useefi ede u de ya. Ya noiti mu taki ná fu useefi ede u de ya. Bika fu ala den sani fu goontapu, ala sama gwe fika den sani ya gi i. Ya o man gebruik den. Ya o man fee vliegmachine. Ya o man baka beele. Dus a fu useefi ede u de ya. Efu ná fu sama ede, da i be o go e wei koosi enke fa i wani, i be o go e waka a sitaati enke fa i wani. Ya be o go e wasi i mofu, ya go e bobosi, i be o de fanya. Ma nee, a fu useefi ede meke u de ya. Daarom meke te ye tyai iseefi, sabi fa ye libi. Te ye taki anga wan taa libisama, sabi fa yu e tyai iseefi. Omdat dede ya, ná wan sama wani dede. Ná wan sama wani dede fosi en yuu doo. Yesus seefi á be wani dede. A be kon so, ma a á be wani. A somen sama o taki o. A ini di Yesus go a ini Getsemane go begi. A begi taki: Papa, a beker ya, mi sa be wani a pasa mi, ma di na i wani, neen ede meke mi o teke en. Yesus strei anga enseefi te, di ai sweti na buulu a be e puu. Pe fu a puu en sikin puu wataa, di ai sweti na buulu. Dati wani taki a be e feti anga a dede fu ja of nee. Bika fu neen seefi be mu kisi, a á be wani dede. Ma en dda taki i mu kon, en a gehoorzaam en dda. Bika libisama be mu verlos. Den sama di e biibi a ini a Beibel. U luku en. Gadu no dede anga piisii. Yesus no dede anga piisii. Ma a be musu. Bika Gadu be sende en fu kon, en a lesipeki en ppa. Omen lesipeki yu abi gi i mati de? Yu de go a Beibel, ala dei i de anga a Beibel daana. Omen lesipeki yu abi gi i mma? Omen lesipeki yu abi gi i dda? Omen lesipeki yu abi gi den broeder anga den zuster a ini a keliki? Efu yu abi lesipeki gi den, yu o tyai yu uman fasi na zuster. Efu yu abi lesipeki gi den, i no o tyai yu uman fasi na zuster. Efu yu abi lesipeki gi den, i no o koli den sama puu moni a den ana. Den mu pai fu a keliki ya. Den mu pai fu ondersteun a keliki ya. Efu yu abi lesipeki gi den, i no o luku taki dati abi moni, dati abi moni moo taawan. Da yu e trek dati kon a fesi, bika a broeder of a zuster di gudu, di ná a moni, kan sidon a baka. Ma Yesus, Gadu no meke onderscheid. Di Yesus dede, a dede. Na en be wani. Bika en dda be taki en a lesipeki en. Yu de kai yuseefi voorganger de, yu e lesipeki sama? Yu abi lesipeki gi umanpikin? Ofu yu e si den enke sekswerker, yu e koli den, da yu e salufu den? 12 yuu a neti, on begi yu o go begi gi broeder, zuster wawan? 12 yuu a neti, yu enke zuster e koli a zuster de fu a toweman fi i teke. Gadu no be wani dede, Yesus. Ma a be lesipeki en dda. Omen lesipeki yu abi gi den sama di e kon a ini keliki? Daarom, i no mu libi fu didibii a ti bun a yu. I no mu libi fu didibii a ti bun a yu. Bika Gadu anga didibii be go wan sitee. Didibii, Gadu taki ala ogii di i du, didibii, na yu. Aluwasi i du bun, na yu. Bika yu a didibii. A taki a ná tuu, Gadu. Ne Gadu teke wan siton poti a mindii pasi. I si? Fa i si a sama waka doo, a sikopu en futu dyabu, a taki: O mi Gadu, a didibii. Gadu taki: I si, mi be taigi i. Yu ná a bun. Aluwasi i du bun, yu ná a bun. Bika yu a didibii. Mi a Gadu, aluwasi san mi du, na bun nomo mi abi. Mi na Gadu. Ma son leisi, son leisi sani e kon a ini i libi, da i taki: Gadu, pe disi komoto? Gadu e tesi yu. Ma a belangrijk wan fu sabi sama e tesi yu. Efu na Gadu e tesi yu, efu na didibii e tesi yu. A dati i mu sabi. Ma ete wan leisi, libi i libi, du san i wani, waka i waka, ma yu á mu libi fu didibii a ti bun a yu. Ná ala bun na bun, ná ala ogii na ogii. Ma sabi di a gaanwan, koni di a pikinwan. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi wi en seefi yuu. Taa wiki u de a i baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.